Buiti achülüruni houn sun íbirigu. Awanha ya tuma aban íbiri, tuma aban úguchulu, tuma aban agütü, tuma aban ibari. Mémegi gürigia to lau niuma tasubusi agüle. Tuguya be mégei tiri hun, Belisina, but hínsiñeti anichigu tun. Luma ya buga gumesemena subusi unu luéigiñe luba fulasu le ya Chicago. Y siempre wóundagua lidan 19, málubeite 19, haliba hafeduni. Mahati? Úati ladüga ya guele. Anhein áfaraba gürigia gararun, guseti 300 fiadu lau le nitadaguña lan houn. Aban danti 300 fiadu. Ligía négubei, anhein ma le, adüga numuti kei tadügüni núguchu to Belén. Áfaratiña núguchu gararun. Ófuduhati le láfou gararun, wanuya siñá numuti. Ni pomi le namule. Masati. Anati edzü, láfariditi. Okay. Ola. Aya wana, aya wana, aga magafa. Tibu, bomafa di tibu, kei ola. Okay. Never. Okay, okay. Primero te leiga nu de buigate. Ligi, ligi, ligi. Primero. Ligi. So, máfuedi nati. Áfaaguati beme nu nati le tan turkey, hallelujah, Chicago. Máma na. Máma na lini. Yeah. Tan usu lini, te tu yofu da be na muleni. Búguchu bugati, hali na búguchu. Halige tebi búguchu. Tornabé giñe te ali núguchu. Hana ge ne bu háigu ya haruru licuado. Háñati nuba. Abu golandege haruru. Tornabé lagaba licuado la. Lai gene ba hanügüni, lun nege hanügüni kei hamuga ne lun tishu lidoun oven, lidoun. Lun hasürahani. Ata nagatia libele, hadahoun hamuti haruru yara Torna, háñati nuba. Hana miti adieiti lau hama Oh, yeah. Oh, yeah. Porque ya te Triunfo, houti udese ya lifu ye, ya lifu labane wadubi. Méigi numuti le, hamara sualu, méigitu nagütü. Méigi dolo to nagütü. Nugía Marie Núñez Flores. Okay. Núñez núguchi, Flores núguchu. Okay. Pero buguyati, Belisina buguya. Belisi buga, laigia buga háfaaguniwa Garinagu yibu buga, aba buga houti gürigia lúmagiñe Tornabé giñe, San Juan giñe ta yara, Dufiugiñe, nubu houti lun Belisi. Te buguyati, Belisina dibuti. Belisina, okay, yeah. Bidirun tun núguchu, hayali logo, heidi logo gendo lun Balisi. Okay. Bonaru wuti mene indu bai haba. Okay. Le áfuragua mutu. Agambatibu luagu Sacario Loredo? Agambatina luagu, ayé. Ligía mehene ge indu bai eiga houn mutu Tornabé lun heibagun, ladüga añate lan áfuragua. Ligía mise lubéi politik, tun núguchu, funati luma dínguti. Funati luma dínguti. Yeah, yeah. So áfuraguwati Garinagu. Yeah. Íbawani harabun dele hadeu ni liabin chumagü lebelu bubi, anhein be bawe láfaruwa. Láfaruwa, yeah. Tabau da hati dali ewu. Oh, okay. Deti tigiagu dune dan Indura giñe, aba neteñu ugudi le masili lia. Aba tidiba, hidiba Balisi, tidin nagütü lau nárugu. Alejandro Flores, better known as Aka Postemo. Okay, okay. Le liribei náruguti. Okay. So abati ledoni. Hopkins bugati heredera gürigia ha. Mudi hen buga lun Dangriga o lun... Okay. Dangrigoun lidin nárugu, Dangrigoun tidin nagütü lau nárugu. Okay. Abati lidin náruguti nege asagaraha, asagara darí lun ladeiruni Hopkins. Bo magabu buta. Ete bau gutiti adeibali, adeibali. Adeibani. Okay, Hopkins. Abu yubei Hopkins. Okay, okay, okay. Nua meneti binya lugune. Aban wáfudun aban trouble and trial. Lugune neti posematuru. Lidiba Hopkins mene, íñuti ne Hopkins, uta fe lau liñu Hopkins, aban ibuga lau yebeya, bugia üdübu, meinu badibu. Le liñu. Le liñu. Boguele. Abu hagía hasu su mutu leigi ben. Ua waka le. Leigi. Leigi flood. An leiga memba tia. Yeah. Yeah. Lega memba. So abati hedo na gubu igiñe Hopkins, leti labuluchun Newtown 1941. Yeah. Aba hadiñagun mutu Hopkins, sí. Oh, okay. Launtiba nagütü bo induna itiba iba ya. Añahein Ventura. Okay. Añahein Arzú. Luma tiba náruguti Flores. To tiba nagütü. Ola tiba to nagütü. Pater nagütü magene Induragiñe. Oh, okay. Magene disubidi to pater tan. Yeah. Nadagimein nagütu hospitalugu Dangriga luma surusia. But nafe lau liri. Tuan me du ola. Tugia furumiñe Garifuna nadagimein hospitalugu luma surusia, loubugu Balisi, yara Dangriga. Bo, maganbun numuti. Dada buiti. Yeah. Yeah. Mabuduti te Elias. Le tagüdaha nagütu. Yeah. Uati ni aban óuweti. Uati ni aban óuweti. Den ti abei núguchu sabei tadüguni same thing, uati ni aban óuweti tuma giñe. Yeah. Agia hanbuge magüdahatibu? Magüdahati, misetina. Oh, okay. Hane mi telia. Ladüga nagatia, añahein giñe würiña, aba hebeya buga lidan ñahan lan luhun chachaguni irahü. Añahein giñeti hagia, aba gibe gubei tilichigu. Ayi. Aba de gebe bita nun le loturu. Retail. Nu tahila alba gesu retail boto. Ya, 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 ya. Ayi. Le gasanta no tisani, tugia gasani genuba. Okay. Aba tiñu núguchu nun: Verona, beiba, nige leta bun hagu hamutu nun Hopkins, ya, Verona. Ka haleti badei na Newman le, ka tíchubali? Líchuguba niduhe le labi Social Security card nun ya, lun nachülü. Ya, niduhe, den ti. Ma, porque sun te basubusi agüle ya Chicago. Newman, Newman, Newman. Hopkins, sun mutu, amu tete mutu. Aha. Mama ni lie bun, aban ni union. Ya, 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 ya. Líchugu niduhe le nun lun nachülü ya. Ya. Tau Social Security budega bagabu. O Maria, tu nege luma lun hamasu alu. Hamasu alu. Hamasu alu, tia. Bien, bugati. Niati babu. Kabu ni ubei aban. Ayi, luagu buga Maria, irumu bachülübei yahoun. De tibu le niabin yahoun. Bakügü niabin yahoun. Ya. Blessed, tia. Ela na ime iba uni. Asante. Tuege tin, tuege tin giñe. Ka irumu bachü. Fili, fili. Luagu fili. Barieu, barieu, barieu. Okay, ya, barieu. 1974. Na mate wena. Nigiñe dan nagüriahoua giñe. Kasi ti 50 irumu guentó lubei belu yahoun. Aha. Ama nigiñe dan nagüriahoua giñe, 29th of June, lisisin hati. Yeah. 1974. Damn. Nachülünati ya the 15th of July. Damn. Ladüga aba wéibugu lidan barieu. Feel. Yeah. Ai, mo leti ti first time, first meti, I was fit. Ladüga ati buti irumu bau bebelubei yahoun? 25 irumu nau. Lidan buhala, lidan buhala, lidan buhala. Ai ba uni me nadüga ya da áhurara softball. Yeah, okay. So fit nati. Yeah. Danme wéiba agu, aba ti chuma ñein ti abanügawa tidan di hotel, luti ba wéibu uñei ti barieu kei ba lie. Yeah. Aba hadaruni lábugiñe giñe. Yeah. Pero Newman, wayenu hatuba wéiyau to. Gubo. Magubu hatubei la túmari. Ladüga. Aha. Katu jefe lubéi. Migifetu me funte brige tu idea. Migifeti le du le. Ya. Migifetu brige. No, no, gagubutu. Hama giñe gagubutu. Ya, hama giñe gagubutu. Gagubutu. Wendetu nege buga haña. Aha, aha. Aba nebu hiñoun tachida flasu, éyegua tu sun le lunbei igara téyeguni. Ayi, gagüdahatu nege te buga, gagüdahatu, gadügatu ani lun hamuga sinusitis. Gíbeti tasubusi agüle. Gíbeti, ayi, gíbeti tasubusi wéiyau to, porque wanenuhabei tuma, wéitu tugia. Gíbeti katei tariñagun nun. Átaba hoga hawagu ne hagabiahadibaña, hawagu buga hagatagüdübaña, gate. Gíbeti katei tariñagun nun. Máfidagüdünagiñe gabaliugu. Mémegi, ayi, aba ti teñuni point le nun luagu buga, aganbau lan. Añahein lan hiñáruñu guentó, lubaragiñe lan larumugun mutu lumei, mosu lan líchuguni kapa le tun. Katei bege, funa lubéi. Kei ta maganbun muti teñu ni mutu ua lan ínsiñe. There is no more love. Yeah. So wadagimanu ladüga mosu bafayeiha luagu sun le, ua lan ínsiñe. Ua lan ínsiñe. Ti aban naganbun. Gumugua ge mutu ame teñu nun aniu. Uali te efi ni ínsiñe ya. Mosu seinsu te ibagubei, seinsu. Yeah. Anhein ma ibagubei seinsu, uati ni kata, kei teñu ni wéiyau to. Yeah. Ya ladüga yibu buga. Anhein ba obian kase tamuya hamuga hiñáru luma teyeite, tichai, tuma tuban. Chamba tichai mutu tun. Adügaba buban tun, adügabau tuban tun lau gule, ligía batemegirubei, le líbi tugia luba tatoha, tatoha tungua, tugia gutuba. Ya bide gunu, sagü gádürü o seingü irumu, o 10 irumu, tafadoun tuban, bafadouni tuban tun. O sagü irumu bíchuguni tichai tun. Emu tabusi. Yeah. Boñani tiñeñu gamu directly. Masanti katei work. Le ítara haña la. Sanditiña. Hali hega tiña sandi hama. Ladüga hiñuni sun katei to ha wei tuge baladüga. Mama liña ye befunati. But leti ñein guabia núguchu afawa, núguchu. Okay. Ñein to núguchu usha hada waguña Hopkins. Aki yo. Núguchu tobei hama others, bo híbiri yu haña munada. Hagoba haña biama magala la, ürüwa, sosa finga la digi uye. Ñein le yara. Ua digi alu haya bi mutu lun hawa ni maidu lidan aban. Yeah. E muna ya, kale be nani be mehe luma fino le. But dügütina lun gemege wama. Yeah. Mua muna tobe. Ai mo, wat ni tua wo, but na idea. Yeah. Anything le ba, ta bala ba we yo, le ba wei uma lidan, ua la ti wo yo ye. Mama ba babu. Buña iti híbe mutu ata nale nubatu. No. Mama buban bagu. Güda video te bulia, mabu nubadi bu wagabu. Ya. Ka gi vuelta ya, güey. Ka vuelta ya, katei boti sásamu baña dan tugia Hopkins. Haga bia hadi baña. Wadanti wega ifuna siempre te ani lan katei wagana. Maganbun nawa ka bia te Hopkins. Masanti. Maganbuntu. Agi hau sásamu haña iba ina buga. Ha sásamu ha lubei ya lan hadügüni wadagimanu. Maganbuntina. Masanti. Ok. Ola to nagütü agañeihatu. Ok. Antengu gia tengu nagutu bun, anhein lubei gasanba masanba di gutu. Sun núguchu. Pero besafu te, aguni habu, besafu bote Garifuna. Hiña uñu gahitiu tia. Kasi te besafu. Ok. Ati tu búguchu, 15? No, sedü, sedü, yo digo. Sedü. 13, yo digo. Ok. Tamu, nuguya, Verona, Gretel, Pomili, Davis, Hughes, ati gañati wiwan. Ati gañati wiwan. Le yabei, Eddie, Henry luma Ola. Entonces, kasi lamida Hopkins, sí. Bani gubu Núñez. Ya. Great gürigia, hagía tababei. Ya, ya. Anhein bau chülübei, adau bali. Indura. I lubu. No, Núñez ha, le Indura na le, luéigiñe Lawan o Bahama lan liabin na great great grandpa, amu liri Mónico. Kati bu lengubei bau tibu, halíagiñe liabin Núñez le, luéigiñe lóubadina Bahama, o luéigiñe lóubadina Lawan, o luéigiñe lóubadina Duruwiyu? Ibidiñe nun, ibidiñebei gürigia le nun. Ni núguchi ibidiñe laru lun. Oh, okay. Ni postema le tuéigiñe núguchi ibidiñe nun. Oh, okay. Dan le nagurubei, hilaguañabei nun. Oh, okay, okay, okay. Okay. Bo hadagiñe Núñez nege Mónico. Mónico Núñez. Oh, okay, Yétegiñe Lawan na ibe masu walugutu. Bahama lan le nege marasu walugutu. Halía biabin? Halía biabin? Nuguya magayati. Halía biabin? Magayatina. No, halía biabin? Magayatina. Halía ibe marasu walugutu. Lawan. Ani te aba uraga nagabu lóunege hengu, lachülürübei lan furumasu Balisi uali. Ladüga nege kesi lan furumasu Balisi. Madügün hein, ibidiñe ladügün furumasu. Ola meha to nagütü adügatu furumasu. Okay, okay. Ya, ya. Tia to laga lidiga guana bágasu, ñei te ladügüa. Mama ya ladüga, ya laga lidiga guana. No, pa, adügüati. Ni numuti le lobo polisi. Au adüga naguaya. Adüga muti laga lidiga bágasu. Au gamili hana tia. Bágasu? Ya. Awana mo, ya. Mai ki hana mo dua na sis. Kati wogu? Linati laga lidiga bágasu adügei. Mama sun le ibu belege. Te bagia bei waro no binari mai gina. Ei. Semeti te katei le luti le. Ai, mai gina. Kati kai wala. Mai gina. Mai gina. No. Bai. Ai, te oye bugati. Ladüga nadügüña aban wadagimanu tuguya buga ayahanu hama Garinagu yagüta lun ídina chülü bu La Ceiba, Badayaugati. Ídina Badayaugati, ídina Bahama, ídina Travesía, ídina Funda, ídina Güriga. Mañaña Garinagu. Chumagünu. I le neihubei, malübei lan chumagünu íchiga wadagimanu houn Garinagu lun hadagimaridun houn. Chumagünu medügei óunaha ebaña houn Meriga. Fena, ligíaba lan, porque eno tianba nunebu gela, anhein lagela invertir na luma lunebu hadügüni wadagimanu le. Nege nuagu. Feta ligíaba lan me suse. Ladüga magualihaña hadan nibureintiñu. Sun katei le yahagebei. Lóun houn recarga, lóun kaka bihoun gürigia. Wadügüña tia gürigia ha lunti me meseiwi du hama hóuniwagua. Lumeti hagíaba lan mundiua. Ligía neihubei yara wagaya, anuhagiñeti droga adüga estragu. Anihán átuni adüga estragu hadan. Niha aba dibia haña hamutu yagüta. Magudamilo. Ena subudi to Hopkins. Ya. Dan le bachibugaña. Bachibugaña. Ya. Ya balubage bisigoun. Lan furumie basu le. De segundo basu. Badabuba barana. Ladüga. Ya, ligía. Buni labu barana. Ligía. Barana íchubei lise ñein. Ya. Musu salu, ligía the taste of it. Yep. Ayi, wabéi barana. Salu. Salu, yeah. Ñein le wabéi tadüga núguchu tuma nagütü. Ítara le wéi tadüga nagütü. Ani gua ba wéi tuma nagütü. Mabadüha wéi teniga ouga. Beiba tun bagütü, banüga musu bana nun, papa, beiba anüga bana. Sagü nabuta le, sagü lun nanügali lan bana, aba leiba lun lárigi. Aba nasafa. Ayi, aba nasafa negu, na bana gago nasilu, nasilu mundu da tega nun higabu, bana. Ne tuma úali bana. Alegi uala bana michu tu pesao bua. Aba ndi ju haba haka nugu wéi tugi. Ayi, kani úali bana, agamu tu labouchu bana. Ne tuma sagü nabusu na ni bana. Aba léibagun wéi, te úali bana. Ai, ete. Mebesa buto mehete lo laruga. Pero wagía le aban wabéi, ani aban katei liabin lun Garifuna, anhawa másaarun, tenubei tia, ladüga buga mégeiti, weiti amudiwati buga ibidiñu lun. Anhein mosu busiñe, mabusiñe, lan funu wagía wadügübei, lan wamudiuba ladügame wabusiñe, ladüga magúali, ladüga aba lan wíchuguni seinsu, ébuna ligibuagu aban katei lunti wadügüni aban katei luagu seinsu. Mama lun wadügüni luagu hamuga, ani hachai gürigia, alugu hamá gürigia hachai. Alugu hamá gürigia hafulasun. Yagüta. Yagüta lun habunagun palma aceitera. Mama nime faluma, tibidiñagun to, ñein wela selebu sun le libidiñagun agülei le lunbei lan faguni gürigia, le cáncer irihenubei le. Oh, really? Ayi, porque faluma tia, úati tagülei buiti ligibuagu kei tia tagülei faluma, pero Sunti mutu güele faluma. Ayi, sun mutu. Faluma champú, faluma sun katei. Luba bachibu, barigeti faluma. Pa bachila wagaya, aban na biemana, anu ila faluma ya. Dios mío. Lachibuñati wábulugu lanba libidiñu niga au le lun. Nagañanumuti faluma ligía lun nachibuni nábulugu lau. Nati. Pa walde ni kata bábulugu. Wagulate nídiburi. Lagimetagu aba somadi nábulugu, man. Nati. Lai lo me fino le mal nídiburi le abi. Ah, bueno. Buiti mati gaita, mege, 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 ba. Bungiu Baba, asayu nan be gabi le. Yeah. Ah, eso. Ligía ti katei le, ida bati ka sangü yumu budi agua paso Hopkins, o Belize, o Dangriga. Belize, ñein ligía ba. Oh, yeah. Ñein luaba dügü. Ida liña katei, ida liña dügü yagüta? Bayanuha nun luagu dügü, porque sino maneina luma buyei, luma gabiarahati, luma. Uguti gabiarahati, but gabiarahati. No, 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 pero ha nege, ounwegüdübaña gürigia. Balisiza, balisiza. Marasu, ounwegüdübaña gürigia, marasu alu. Mas ati. Mas aluege ne. Chocolate lu wa. Aluege. Ida ti dügü le tugo bo ide kan un ka? Aha. Dügü le ligía buga. Núñez. Castillo. Aha. Martínez. Aha. Ligía. Ilihi. Ne mete hasiti. Hasiti. Oh, hati puti, mo hati. Hati work. Maweheti. Oh, ¿sí? Biama le experience na maweheti. Okay. Mate, ni due na luagu bushi dibana la. Da da rei da naga hun? Ete, hati méidubaña, hageu wabaña. Buiti ya. Hahanyu wabaña, huni wo. Buiti le héi ba, bubi mutu ita, aña me áfara. Aha. Nihán dan bu ya ati lida ha nuga ati ya ati baku. Aha. Ñeingiñe me aba lagúara waba. Hey, hama, that means bafaraga da furunte. Cho, sianu le bagara gu nege dubayan hamu. Ñahun adüga mui. Adüga. Kati buyei, Helen? Kati buyei, kati buyei dügü bali? Buyei. Kasa ti buyei toni, buitu. Buitu buyei toni. Okay. Ise tuadi menu. Marta, Marta. Oh, okay. Halíana ti? Ti golgera Dangrigana. Oh, Dangrigana, okay, okay. Ñahati tanigu ha lugo hidagunu. Aha. Sise to murusun. Ele ñaha lan nu ha dele bushe ta ba ya ya. Amu ha lugo. Ha funu sise. Okay. Ñein to mutu te dabuyaba. Ha dabu funatu. Okay, okay. Homu gat namulen, ai nugeno. Numu ila tati dügü ni harumu. Dei lagumuchun. Okay, okay. Abati heidi, then dubati hagon. That means Sun ha katei. Sun ha katei. Mane ati bauti nege dügü hani máfiu. Ayi, hidini bauti máfia ni. Ligía anhein buri ñein dula óunweni le, ani adügü, midi baba igun lun dügü. Sunbei le badügü buri yara. Dan me biabin, ágawagu buri ba. Bebe banu ya máfia, de bani eigua hamu tumuro. Nunga eigua duchen ligía, ítara yon ke ya be. Big Mama. Kala máfia big. Aba tigo teigo dügü ya to. Aha. Aba ti Lidia aba. Aha. Aba ti Lidia aba nulu larigi. Yeah. Tego da te ligibu. Híbiti buluti bu hiñu, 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 hola, gürigia. Dande. Leti nini ne vida biangi, eu no kaita na. Ai banaga. Ida luba lai teigo dande kile. Dande ligibu. Nu aba aba towe ha. Imu benelia. Yeah. Aba tarolu ha. Tashile la benelia aba tarolu. Tarolu. Pero katei hati hau bagigia? Ahai gusanti. Ahai, ahai. Oh, yeah. Oh, okay. Pero katu mebe ahai híchugu seinsu. Híchugu lun hau digimai du mutu ha. Híchugu lun lun hawaye hawaye gudame. Masati? Detu mahayadi hamani, ega bun busenti lemesi. Aba me ti bengu. Setu nete lemesi. Ayi, mishi tu bai número. One day aba tengu aba nun, dene tengi luagu tigibu. Aha. Hamani sadigu tu. La, la, ya. Lu seinsu nabi. Lu seinsu nagan. Italegu sabada. Aba teigu naga yenu. Lo ni maguele ni talumo. Lumoun núguchi. Aha. Ayi, ni alani, négati tun boun, beba balacha boun muga. Aha, bugona du lumoun beme lun. Megei nani sun ísini le yaba, iligi bogu boun. Aha, ilati íchiga ísini, nichuba la belu, yelu sagu, we, ya, hebus. Aha. Tega nu bugia la mafia, bale. You know, négatu, bueno, ni ate dadu bei. Bege melu lun liebi nuagu. Aha. You know, ahe ganigi lubéi, watoha bei katei diatu. Aha. Tega nu bugia, mani nandi butianu. Ladi, ani katei gani ka. Michugu mutiti. Kabagu nichiga lun katei. Dagal morle. Ana hago. Ni abi titi isha go pata. Au, ida pata ya, usando. Ita lena, tela boguda haba geigei úraga nu tugua buga. Yara, badaya ugati. Aba nege luma, aba lamule. Aba na lawa lamule le. Aba neidu ni seinsu. Aha. Aba ne ludi lai gabu sandrendro. Mota bichu ni seinsu le, no, muchacho. Pues no, la saca adua agusta ablanu uga yagi. Aha. No, saca luagu na yeige. Luagu na ligadün wei. Aba nege laga, gona tantu nege lúguchu. Haliña la, aba ne labun tugudina aban figi, aban figi, aban figi. Ñein nege seinsu ligía. I figi ti aban te wewe to. Uti te gige hiti, da te gewele ha. Oh, really? So, ayi, ayi, uti te gewele figi. Ibi kati katei figi, ayi. Ibi eti katei bile. Ayi, entonces, ligena bui le happen. Ayi, ligena buri katei asusereduti lidan ibagari. Ya, máhaña gürigia, ina tugua buga, anu aban lubá nege ereba gürigia, aban gürigia yibuitu, mosu tiabin lúmagiñe hamuga ya, no wayo giñe lun tiabin ya Chicago, taña hawoun allá, Italy. Solo gürigia yete ge maña ligie, añagua ya, gusunu gua tige. Ati ñein lubéi iwa. No, no, ñéingiñe sí, ñéingiñe anui ya, añahagiñe ñein le Río Esteban. Ya, seuha katei, seuha. Ladüga henga gibe lani gedas. Yiga timahali. Yegu hamuti lamidan otin gudamele. Mutaña duwu tani to lige gueñe. Ya. Lada sudi fi lain ereba nun. Ya. Gírigu hamuti lamidan. Kema lamidan le. Ya. Mabuinchagüdün. Amari. It's Íñagine. just business. It's just, it's just business. You know, they make it just for business. They not make it for the, like... Sale, ka me sale buma. Sale uduro, choka. No, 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 kei begi. Kei begi. Maybe. Mégeini sale, masale hame mutu. Máhana hai, máhana complain du, máhana ge hodi, ge mai du. Lau bebe. Ya. Ugu, adüga mutu me. Ya, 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 ya. La lásaru, ya. Uá, madügün hamali gigale. Adüga hamali mutu nevera. Hasagun gayu, úi, bíguati, buíruhu, viandu, ligía gibei, you know. Magüi hante ge buíruhu. Magüi hante ge buíruhu. Are buíruhu ba. Mosu lafu ni chumagü. Chumagü te katei abuti bei agüta. Láfara wainti chumagü. Ya. Hinsi un minsi. Ata le lagu bei. Hau da lumuti lu. Pa ligel. Miti o mate por kunu deme nídin Indura. Busenna nídin Indura, man. Mati. Busén nídin lu, mosu wádin lubá, busén nídin lubá fedu. Busén nídin lubá Easter. Para Semana Santa. Ah, Easter. Nuna ba ni due. Ele. Okay. Gibe ani le. Busentu weidi. Okay, ya mo watoha ni. Busenna ñéingiñe lubéi punta le hásibaña. Hali anti punta le hásibei. Undu. Ele no plaude. Busenna nídin abadi ham. Ah, hama funa machuqueros. Katin. Ayi te fiú ibura itiu. Busenna ni usini haganu. Ahe, hagía machuqueros, hagía no hasiti de hasiti hafoun nigawo. Higue sabe muleba le no badügü to ne buga to ka lebemu ligía lebemu habei ugüi ligía. De le habemu ligía. Mosu na tíchuguni viandu to ayua. Lebemu habei, le siempre lebemu habei lidan lubie Rodel. Lubie Rodel. Ayi. Hei to ba ne kitaba bemu ya le bibe Luther da tugía. Ayi logu meme giñe nege tasu gamba uri. Ayi, porque gíbeti katei bu Newman. Gibe te lute ni gabi le gue le ke lemem hawa dola. Aha. Aba na gutu aban numada, ele nege so numa de le so le. Budi taña nege. Wa uña tun igü he. Wa le memiga ya mo bei. Yeah. A memu ate ti hamadu bei naidu da memu ate. Yeah. Nadügübei. Nile aba. Tagutarina tura ma ligía tabajuraguni. Urubuturu nuruna. Dios. Gabute. Pero bachuti, buiti dimurei le, uremu le. Luma. Ben hísebei lun nake. Amu le unu namulelu. Wa bai uremu le. Dibe ya bun line, tuni buba, siaba lamuda. Awatina tuni nu besina, dungua yeyo yamunuda. Dungua yeyo, ísetite le lunati. Ladi. Mo be mo wa be mo me le wa be wa be. Le negete lubiao. Mas me la wéihei. Pues, ida negebuate hóudin buguña wéi, tal taba be hóudin nege buga. Biama nege rudu ga wéiha. Aba nege belu lege lamba uba. Aba belu lege lamba uba. Aba nege dun ga banogu. Le bi ni ga wana le. Le bi ni ga wana. Nañahati luagun le ya. Lun threesome, threesome my ass. Mana bo tu be badu. Nachugu ni labichugu. Moyo. Threesome. Threesome. Wait, hada witi. Yeah. Laguburi. No, no, gambiaguali wanichigu, gambiaguali katei lau libidi. Niki yaki mutu Arab. Mundi yaki Arab. Agübaha clave ya, agübaha Western Union. Anba na biama na, anba na biama na. Afagua giñe lau hóudi uchaha. Ladüga ha hínsiñeba le gunu udu ahon. Ayé, ayé, idugi, idugi. Na, manügüda mamuti. Máigana mamuti. Miseti mamuti, no. Aba ya banügi mamuti, aba na kesha, gunu dale, usuna gamba lumo. Baña, baña, nadie. Naba lamu no, nachi, nachi, nachi. Baga, baga, naba, naba. No, no, no. Naba ina. Ya bisa bugu ya. Naba, maybe go malugo. Naba ina wi nadüga taba tengu no. Aba ti nege nalügünu. Luagu lani tuguya la núguchubu. Tenga nu. Ega tu, buguya tenga núguchuba. Wuti te aba. Tu núguchu nenu. Ladüga tenga núguchu la, negatu, aha, bien nu, nege buga núguchuba, pero wuti te aba testi. Ego de nu. Ay, entonces sí. Añe giñe, añe mutu ya, ya ya radical. Ya, ya. Sun mutu lidan habagari áfagua luagu habagari. Yeah. Yeah. Oh, yeah. Since then. Rain or shine. That will be a snow, be anything. Yeah. 12 damn years. Yeah. Ítara le wabagari le ya. Ítara, ítara, ítara. Yeah, so lau le wagumucha. Wagumucha Newman lau dimurei buga le. Ente ka au dimurei bunahatu würi wato luagu tengu la ke magubuhabon la, magubuhatubei la teyeritu. Abuge hamuga tahaba eyeri guento bagubuha. Nagubu bai bem na ne, le waya. Basate. Ua le ere inida. Nagubu aba lau nebegi. Nagubu aba te tia, tia binarü. Aha. Ladüga ha yaguele. Aha. Sun katei hun seinsu. Aha. Tomosi word abu wangu hama. Muna bu bai ya mu abala se ya unidou seinsu. No. Loktu bai ya na la ka ibu ya tia. Enga bai te tu tia. Lana bai tu. Ai. Ua, úali, úali, fritters, fulida, fulita, úali. Bahati? Úali. Liñu ha ide guadute hun luichigu fritters. Liñu ru hun. Wau ma lau hebegi. Ete, au, bayanuhaña, kai hamuga bahada ya. Ya, iburei di hawo to beli ye hegu, de que mosu lan lafayun le, mosu lan lafayun le, lade le bawe nege. Everything change. You know, ligía ti susebei lidan libagari Garifuna. Aha. Yaguta. Yaguta bunu aba tiru mu naba be. Daksi don bungu. Okay. Le lumagiñe nasubudiragu nungua. Núguchu gabunugati. Okay. An mu wagusina, an mu tugu waba. Yeah. An dise tu bu wagusina tuéi tugu. Tugu. Waba. Yeah. Wot ni gusina u leigas, leigas ukate. Maybe tanu nu shu dele yin begin nam len la nu ba musu, kei bei fein, kei dan tugu mun. Yeah. Bo lun nege wañuru. La tugu mun eiga. Wot. Oh, okay. Gusina. Gusina. Wéiti wadabula lueile. Oh, okay. La dan wáguchi. Aba le migifubei yagia, aba le migifubei yagia. Aba ti le ha agübürigu. Le. Yeah. Iti wane lamuna núguchi. Oh, okay. Ni nasubudiragun. Bayan ti dun. Ega giñe ha ga ñahiñu iburei tiu Garifuna, Hopkins, o Dangriga, o Belize. Hafa giñe hígirali. But mablemun numuti irahüñü, hagübürigu. Hagabaya. Hagübürigu. An ka le be hadügübei. Nega lun hagaambuni Garinagu. Gakapihati le mama ha. Yeah. Yep. Akapi ebei le ba. Yep. Garifuna bugi. Luma giñe ñuru gidi bu bagaambuni Garifuna Hubiña. Iñuragua hamá hungua. Lada Garinagu guñanu. Nubusi gai lu hengu nanasi wahada. Yeah. Le le hachülü ubadu. Garinagu guñanu. Yeah. Dungua nama sun hawei nation ya. Neme na wan meidu courthouse. Ukrainian. Yeah. Polak. Ha, yete gena. Chinese, Arab. Chinese. Yeah. Dan me bagambu lan dimureha Chinese. African. Houn la du ai Garinagu. Yeah. Gídahamei lagübü usa hádangiñe, hadimureha Garifuna, lada Garifuna, hagía buiti tia Garifuna, rísiti lumalali tua Garifuna. Íbini le badimureha meha hegu mutu, oh, where you from? Málügüdagua bana. Dan le buidu lan nichugu nege, buidu le lan nichugu, málügüdagua bana. Ida málügüdünuti halía lan buguya. Ni aban one time lalina, halía na, oh, fumiñe lagambun nadimureha Garifuna tuma aban niduhe tidan aban phone. Lárigi ti lidin aba liabin leengu nun, Maria, I didn't know you speak another language. Where you from? Nege lun le tügü núguchu. Ayi buguya? Ayi buguya? Mabusentina nege. Aba heiba gusun. Nege lun le tügü núguchu. Mom pussy. How about you? Nege. Ona bali muna. Ona uda heiba gusun. Ya. Ana yenge do ya bi ya. Ligía. Dimurei. Ni amu ibu ilege de word ni aba evereti. Ya. Word. Sun mutu lidage. Lidage. Lidage le. Ya. Except ai bi word bai bu shu el mama yenge. Mire dan yu yenge mi abi elega nun. Halía nana. Halía lan niabi. Halía niabi. Halía biabi. Mierda. Ega baige nun. Dimurei. Dimurei. Hen houn Garinagu ege hanasi houn ran. Yep. Aba ya katei lubugu Balisi. Mégerunu hama Garinagu. Mia badibu amara sohalu mégeru. Kei bawa gashini biuma. Lube pepe leha. Subudi laali mégeu lun Garifuna ba. Yeah. Sune matuya ha muti haru. Yeah. Lu na meda hada mégeu nun yara Pomona. Aba naturi hani. Oh. Gige mele numa bai. Le nedo bai luma. Gio lengu bai. Yeah. Gio nege. Nege. Nege lun mega na gio. But I think busé bana mosu but me agaitu da mega na gio. Yeah. Hopkins-giñe nabi be luagu gio nuguya, let's go ya ko ya didi go ya ibide lenu. English wadimurehabei ka wadi let's go ya da wadimureha. Mama kungo de o ko ya. No. What? Hísieni luda? Yeah. Dan bagambu lan láfaragua Garifuna. Hello. Hello. Binarü. Binarü. Añahein ti hagía luegia bala hedio luma amu néchani abati haji hanu heun kena bui dimasu na kena bui buigu. Añahein biama nehi buigu. Ibiaña ha ega tiwa Garifuna. Gia hamuga haduna buma. Gia halig dimu kala biri. Haliaña dibu lan, dimurei bui le, le furumieti dimurei le lunti gia lan lafagadagua ba Garifuna lungua. Y pantatina lau ladüga houcha lau ke big lan háguchu. Gaifu chu aga chumagü labu megi megi utma tengu be houn ponugia. Ati nege ba houn, no, no, numa ya murida ni aba heka. Ai no nichiga gini hun tele negu nun katei. Busé hun tele amuye humai nun ita. Dan nanügü bale dan tuye hulili gati. Mama panta hama. E no na beli gen gen na Garifuna sigi ya bai. Porque haya ba megutu ni kata. Te subi ti katei le yuti yuti hamuga lun. Ya. Uru lun to olga disto fide. Gio en gu bai nege no, no. Garifuna bai ya. Ya. Garifuna ma what regret hamani lun aya lan. An añahein ñübuiti harigi. Ran ya madimurehati Garifuna. Hatu agübürigu. Hatu agübürigu. Añahein ni base ni ya madimurehati Garifuna na, madimurehatu, my mom no talk to me, my granny, my rass. Bien. Madügüti hawagu. Mosu badügü hawagu ran ya. Kei bala dügü buagu madügütu. La de lesa ke shuagu ha ida biangi? Ka biri? Ka liri búguchi? Ka tiri bagütü? Dimurei. Ka liri biáwürite, átiñan biáwürite, an átiñan boufuri. Ítara liña. Guen le ibidieli houn. Me no talk that thing. Talk that thing, my rass. I no talk that thing. Thing. Who bring you ya thing? De gui, gui. Ne, me había más o menos. Me había más o menos. Lua na Meriga. Dan le nadimureha nadai ne Garinagu ni le di Garinagu nege. Yeah. Menge menge bai nege houn. Yeah. Gion no gion bai nege houn. Anhein ge busenu bai lun natura ne natura bai. Yeah. Kábati aganbani kata. Ni kata. Ítara humá hungua. Ka san uagu hamuya dagua lubéi? Málü nai ua Garifuna Hopkins. Námuga. Ladüga súyati ho hagübürigu. Mámati, mámati Hopkins, ya Yadurugugiñe. Kei teñagun ni aban ligía buga to lüa bounwen ya gemeriga. Yeah. Úa lani Garifuna tageira. Ya, ya, ya. Yara Yadurugugiñe. Ladüga hagübürigu, man. Yara Korosali, yara Sambu. Meme, anaba wamuti te chumagua no. Yep, yep. Kei burí hanabu nun mégeu nun. Yep. Yaragiñe Huríu haya bigo gano. Lelu Huríu tete wagut. Mama ide ne. Mama ide ne. Mama burí gion. Yeah. Hadi me la racist. Beiba Balisi. Lamu da ba Garifuna tau giau. Tuma giau lau mama lan Garifuna ni. Mama lan Garifuna. Geta sunu ni Garifuna lan. Wakatra better luma subuditi bu Garifuna lan better luma dan bana ba wal. Úati te Huríu. Amu dagutiti tau lanagu, tau lidágadu. Huríu, amba gigia pantatiñu tau hidágadu. Aunque buga áfaragua lániñu Hitler, aunque buga siempre hayanuha hawagu, pero pantatiñu Huríu hama. Ítara lubei mu panta humá lau Garifunaduáü, ya. Ya. Garifunaduáü, ne du, ka san mégeibei hun? Ba, halilua tu tau dutu. Oh, yeah. Halilua lau ereba. No, pero gente, gente, íseri burí tiu gueto ma gente heigi ereba. Ari gaina une. Ayé, busentiñu heigi ri, gayu fuidu, McDonald's, nege. Tu gena bu. Keinsi bebei lan, aniha diabetes hawagu, aniha presión hawagu. Gasei su telu heigi McDonald's. Aniha, no, aniha cáncer hawagu, you know. Ladüga maigin hamani. Segu bagiñu ni aña. Yeah. Aba wana bundiga ya. Abu na changua changua. Suri changua changua bo. Ida dagna changua changua. Tau baruru. Okay. No dal. Bum. Bueno. Ogobo, ogobo. Changua changua. Ogobo, changua changua tuma gi. Numa usi uto. Numa baruru, right? Okay. De belesunu baruru to. Aba bibugunu, tamida tuma wa. Okay. Then, pa, aye no tu te oya to wete to na buga sun tuyeri léigini Garifuna tau go na bi katoun to. Changua changua. Aba bibugunu. Aba ti bíbahanu, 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 bíbahanu. Oh, okay, okay, bíbahanu, okay. Bíbahanu, bíbahanu. Ni hati bo bufáluma handa sedi ule, aba haru. Yeah. Aba bíchugunu. Ñein, ñein. Ñein, lai íbaha ba. Lai íbaha baola. Lau sun tura, bagido tura bai. Bagido bai tura, man. Okay. Abati táhüraha. Aha. Ubuge sabuya, okay, lai lau, tibati fáluma le. Yeah. Abati bíbahanu to, aba bíchuguni ñein. Yeah. Táhürahati kei le tefedu kei baruru. Oh, okay. Aba baluni stove. Aba bahu lau estufa. Potato masher. Yeah, yeah, yeah. Aba báhudunu. Okay. Íbidieti te bui houn. Keina bu hamuga tostones haña, bui gu tu bui tu dimasu. Íbidieti houn. Yeah. O, eiha hamati híbiri doing. Okay. De hayabi. Eme ne wo nidei chongo, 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 chongo. Ai, da tubei, nana. Ne wo Mrs. Chok dagu. Aba meti nadigi. Sémetu yeti to, nana bodu ita buga. Ti fiu ni di, wele friend dem le ni di, habe tubei buga. Yeah. Deti banügünu le tefedun. Aba bíchugunu lidoun garaguatuti. Yeah. Claro, kamá le bamuliha baruru le bachuhenu lidan. Yeah. Ítara la tábugunu chongo, chongo. Oh, okay, okay, okay. Ítara la to. Nagütü meha giñe tadügüni, kamá hamuga tadügü adulu. Oh, okay. To würigiru, abati tíbahanu, tagüchiñanu. Okay. Lun tadügü adulu hama tau. Boun ya misetu nun. Baruru, áhuda boun to, den bábougunu, ya bábougunu too. Okay. Le dan baruru, hereti lun telechubana. Chibá ba tura baruru, aba bíbunu, aba bafiunu tamidan, aba bábougunu. Okay. Ítara la nábougu, bina ítara la nábougu. Okay. Ítara la hábougu Cubano baruru. Okay. Gíbeti madügün wamuti tau baruru wagía. Yeah. Añahein mutu adügatiña panades tídangiñe baruru, neihin. Yeah. Ariabu, hama waroun. Waroun nu, hagía subudubani teiginu, teiginu to baruru to. Yeah. 347. Yeah. Wagía ti, hudutu. Chongua, chongua. That's it. Tapou. Labuya, adügatu labuya tau hudutu. Tapuya. Yeah. Dan badügü, dan báhudunu, bíchiga fáluma tidoun. Anutu gatoma, guentó. Guentó, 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 to touwagu guentó, guentó, guentó. Tídangiñe gumanana, aba wagoha tun sahou. Hey. Aba liruru kopu le, yeah, wali 5 fiadu. Oh, yeah? 5 fiadu sahou. Hagía, hiyu, hiyu, adügütiña hiyu yara. Au wali. Adügüna hiyu te le last 19th tu wati. Oh, yeah? Aba nanügü, aba galu, murusun te ogu mua. Mosu baun unu, man. Mosu baun unu. Danme bidi, duba nügü hiyu nun. Okay. Baba te hiyu. Nanügü. Naso baiti. Yeah. De subudi ni da ba naseti. Yeah, okay. Okay. Duda isi te, bahüchünu. Bahüchünu. Mabi. Yeah. Toho rúboun. Yeah. Then baságüda dibuti süduna. Aba bíchuguni lau, aba meti bíchuguni hiyu. Chichambara. Aba badourun lau. All right, aba bedei, lun bátuni kei hafia. Mosu bagoba 1 week, man. 1 week. Adi le la busubudi. Okay. Badüga na hiyu. Okay, okay. Adüga wagía breadfruit, toto breadfruit. Breadfruit. Yeah. Misetu nun. But gayaraati badügü smoothie tau. Subui breadfruit. Yeah, yeah, yeah. Subui dala badügü na adulu tau. Yeah, no, bete beno, bete beno, bete beno. Aba báburagüdünu, like belechunu breadfruit, aba bábougunu. Okay. Ligía ti babu nun. Aba bígirunu lun tadiliru. Nihá ti bufaluma. Ahüraha lau murusun Pet milk. Le evaporated milk. Yeah, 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 yeah. Aba bíchuni tuagun faluma. Luma ti busúgara, aba bitaraduni. Ligía lira, nihá ba blender. That time ogi blender. Yeah. Lidan hana. Lidan hana. Aba tahüdünu, aba tenso unu faluma to lidan hana. Kei wadügün guentó ne. Guentó, guentó, guentó. Okay? Yeah. Agi ha dabuledu, gadügatuwa dabuledu ya. Mise dabuledu nun ya le, sagasa ya tufaluma, man. Oh. Badüga te mu dabuledu. Madügün numutu bitu. Ana coconut crust. Oh, okay. Ya, adüga numutu. Subudi coconut crust go. Kasi, no. No? No. Bíchiga neti nun número. Okay. Danme le nadügün coconut crust. Coconut crust tuma hamuga. Dan le badügün katei. Anu hamba bua ya tabu ha. Aine gadügatibu masapán, aine gua bu masapán. Átiña ba? Tabu he, tabu he, aba ibiri ya. Kei ta sobe lun tadügün to. Adulu, o di tábougunu. Adulu, afena adulu la. Agi lun tafuridun, afuridu, semeti furidu. Ahuset mana adulu tima. Adaga, inyo, agi furidu. Inyo ogo tumuti ugiya. Agi furidu. Ai, furidu, mise tagüle inu. Manemeti tagüle hin. Ladüga thin slice. Yeah, yeah, yeah. Ya, luga, méigatina me tu. Oh, okay. Leti ni di last day, amu aba niduhe. Aba ti tafuridunu, lun géigatina guchu tu. Oh, okay. Mwa meti pero na ga baiga miset nun. Ma so nun mun ma. Buguya badügüna du. Okay, okay. Ya tadügün smoothie. Okay, okay. Kei badüga tu gurentu ya, dan bíchunu lidan blender. Okay, okay. You know, ma murusun ñein lau duna. Yeah. U mo lun blender. Yeah, yeah. So ya tadügüni. Make sure timiligi faluma. Limite. Yeah. Wéiti ma bei. Yeah. Pet milk. Okay. Yeah, yeah. Pet milk tau murusun faluma. Yeah. Mégeiruwati bandi faluma ñein. Bachagüda teige. Oh. Luba tíchun lun blender tau. Luma nutmeg, lau cinnamon, lau ginger. Oh, okay. Lau vanilla. Yeah. Lau murusun lira. Yeah, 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 yeah. Adüga numutu. Gata na tu, ma madügün na butuka, madüga. Hau gudate, hau gudate. Tagübi masapán hadügü habu haya. Yeah, yeah. Wuribati. Mama kei masapán ya da ya kata mutu. No, dan na batu wo bugara, dan habani niduheñu. Nege tu, nege tu, ya adügüba masa, adügüba adulu nun. Aba na de agawa, na gagu bei. No aba adulu. Aba na ñu tau. Entonces, ligía, aba achülagun fiu buga ibu hedügütiñu. Nihati ñu hati tau, na tau bene gatia. Chülüha ibu hedügütiñu, aba híchugunu nun. Nihati na le nu ya higo la ma tenga no matu na bu masapán bu. Te masa na masapán tugo, pero tau faluma, tau faluma, tau faluma, tau no, yeah, tau miligi. Lau di cinnamon. Yeah, cinnamon. Nutmeg, ginger. Yeah. Bueno, vanilla. Vanilla. Yeah. Ítara liña, ítara liña, dicen, ¿no? Yeah, even tau, tau boha yami. Keisi tua lamu aba katei ya na unu le. Agi ha mabi, gíbeti giñe adulu adügütu tau mabi. Ida ba badüga wani, luba na itima, nanügüba katei bun lun wadügün wa something woungua. Kaba sunbei. 19th, aba me nabihin mabi to arubo. To, okay. Lun wadügün adulu. Ayi, wadüga, wa ni wadüga. Ese he tu tu. Wowe ni ya la tu ya, hínsie bun lun narubo. Nese we bawut, ma uche. Nese we bawut. Ladüga ligía. Ba mosu ba tala. Oh, yeah? Aba tadügü musu lu. Musu lu. Ai, aba mebeda, aba buduli ya falu, aba weigini. Wal me bala, igo no bala. So ni tuma Fide luéi tuba Fide. Yeah. Nema 90, wagía gougoun. Yeah, yeah, you know? Yeah, yeah. Na so we tuma Fide. Ai. Ladüga ha ya wele, buseti $300 luagu half, one knock. One knock. Ñein ya ma luagu one knock. Gibeti music wama ya balaba. Yep. Mani bandi balaba da music banu unduogi. No, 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 ni numa, ni sunli. Mata ibu baya banu, maduru baya banu. Maisha wa, maisha wa, ni solo ni primo, ni primo, yeah, he's living in South Side. Ma Indianapolis. It's something like that. Yeah, it's close to Indianapolis. Le ma ya mountain. I got like a 5 years, no, no, you know. Oh, sí, ba bu primo si labu. Yeah, esta le ti katei. Ma bi ligale, no mi bi. No, no. Eso, ligía ti katei le, Newman. Ñeingibei tu Fide, no go bobo. Beda South Side. Yeah, it's close to Midway. Yeah. Na müdüna léi müteida Fide. Oh, okay. Ai, no, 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 gibeti katei, gibeti katei. Anu wadügü musu something, wagía, yeah. Aba wana botu Francine, no? Aba Francine dina dide. Aba tu la robe 19. Lo habina agba ti bio. Se, nene aba boy, Santa Fe tadügü nu a corn rice. Ka corn rice? Corn rice. Yeah, that's what I say. Ligía tariñagubei ya. Nele wagun hatu, eh? Ana la buya, matu ma de la buya. Aha. Ni wagun hatu, man. Ka hati ni. Asa bule na beti ya dulubei to, bro. Rice lab. Rice, oh, okay. Rice lab, ligía tengo. Okay, yeah. You say corn rice, ligía tengubei ya. Ba fena ligía la, ligía meme la dimurei. O, di bimekakule. Yeah, yeah. Mosu bimekakule ala bun, bimekakule. Eta utugia me, ugia me bu hal tengo ni kala katei la. Na bu bimekakule ba 19, pe di last 19. Oh, yeah. Bule wa ni sibua. Aba níchugun ginger lidoun. Okay, chambara. Yeah. Ine nati bo kori le subu. Hati wa mutu. Bulu kwa tite la dabasi, biama dabasi na nugu 19 le nei. Uá. Mara de dabasi. Aba ya bihegu nun kasa bisime na. Suro tite bo homa. Na ku ya. Na we tu de. Yes. Nago, nago batu. Oh. Yes. So, se dime, se dime. Adügati potato pound nun. Ida Porque no va fugute, gadügati giñe sun tia héigi Garinagu. Gadügatu héigi Garinagu. Ai, gadügatu sun luwuyeri, casi besafu le héigi Garifuna. Ai, gadüga. Ai, Garifuna, Garifuna, mañalina, mañalina. Casi besafu le, Garifuna lan ba. Ai, afagua. Ai, afagua. Au, hai bugaña, adüga nutu wadagimanu ligi, pero lau ti nuwadigimari, míchuti dan nun dunguana dan hama, but sagü gadani na, mosu nayanuha hama, lun giñe la ina wenguni Garifuna kei le au bei. Yeah. So, ítara le katei le, le baba nege wadügüba interview le tuma Newman, aba gürigia debu hou. Ati irumu bau, Newman? Ati irumu nau? Ati irumu nau? Guess bei, uruwei, buyei. Ma buyei, buyei, ariñaga bei. Mama, but no, ati. Porque te chuba yau, au, bia, ibi, ati au, na. Gibeti katei nau. Ati irumu nau? Ige kuba moita, ige kuba. No, ariñaga bei, ariñaga bei. 70? 73. Okay, okay. 73, no. Ñeingidibu, man, ñeingidibu. 73. Gayaragili ludin árabu, gayaragili ludin anüga gañi, gayaragili ludin ahu. Gayaragili ludin ahu, man. Kagi molación, pues. Dego, dego. Aha. Lemihei lungu igin. Maseinsu núguchu lun nidin kolehiu. Aha. Dagiba oto. Okay. Sagü te ve nidin árabu. De lu negru lun mafia. Bari bari. Ai! Núguchu. De baga fea bugutu luma mafia. Lubu di bárabu. Even then, nañuru. Le le bañu mi dagüli, no, but no, ama bagübei. Yeah. Ni ara bulu bedo muna da kai ma aba meda. Mebu no mutu. Busén aba nidin lo lu e lafu na mafia ara mafu lu. So mama sualu. Mama sualu ene muna lu he wo. Nidi batia Norwega, Verona. Ladüga ai bañu e lubei midi bate ladüga ni mafia, lafu di mafia. Mafu luna mafia. Ya dimole ben, bayuña. Enta giga bieti hou. Ai, mosu ba hamuga wenguni. La lida tau la tidani hiño. Lige baga ya la. Gufuende, aha. Gufuende hamani. Ladüga. Dele lau luagu bidani. Yeah. Aba heigun maybe weinamu ha lun siñá lan bidin árabu. Yüdütina árabu mometna dagá lumoun fechale. Nege lun mafia áfarabana ya. Mafia. Busha na utu banu busha. Áfarabana ya tun. Aba men nara muto hu. Bungiu, mafia hagabu áfarabana. Mafia lu bledi mafia ama sualo. Ayé. Máhati maso lugu fuda lugu mafia yaga. Maso lugu. Maso lugu. Maso lugu na mafia. Maybe ya ni bia dua muti maso lugu muti. Ai. Wai bugu bate na mule 8 miles. Yeah. Vidu ida le hagua halu miles. Tau lodu bablu. Yeah. Labucha du la bablu. Bicho ni bablu. Banaga. Labucha lama ba katei. Ya, lau lebege. Then aba imebele musuto banagua. Then, berebe. Sudi bu úa manu lau hebe lo haniti ga lige tuege baru. Yeah. Lige baba ibanda. Labucha du lau le, bichi ga lababu lugu. Ka, ei! Dei bashilu lan. Dei bashilu landi. Dei bashilu landi, dei mo yani. Pa gawe. Lidan buyera. Grawe te bali pa gai, gai fina. Lidan buyera. Lidan ligaluma. Lidan lero. Lero, yeah. Ka tidi uya bo tadaga bau. Bo. Bo bau bo. Bo dugu. Yeah. Hale adüga hale. No. Yüdü name ocean. Nige gabune naga nugu chaba tiri nugune. Hale le lagua Rubin Jan tiri nugune. Okay. Duni de ocean. Yeah. Deme hadan masi masi de masi masi. Yeah, yeah, yeah. Nige badüga hale. Lega bubai. Ñein badüga bián wekas. Gi moste babuguni, moste basui dani masi masi buidu lubai. Porque no. Aba me nidin binaafi. Aba me nadügü kei bián dusenu, ürüwa dusenu le ata weyu. Yeah, yeah. Rabanweyu me aba nidin. Aba budi. Lubati nidin ye lubei le dise be lun nadügü gueguru. Sumi gueguru. Yeah, yeah, yeah. Añaha low water ground to hama ha local. Yeah. Sua in na me be ba. Okay, okay. Deme hadan harouru. Hai, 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 torna wena. Mona hati buti torna wena. tumagun hawa hawa arom. Ida le hagua tiburone. Ida le hagua tiburone. Ai, tiburone. Harau. Harau. Haiba, haiba. Haiba, harau. Haiba, bumasu alu. Ha nege torna wena hama. Masu alu. Adüga tida, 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 bender, tida, bender. Mara, so, mara, mara. Deme si bidin ñura, ha. Ayé, lidan le, lidan le, lidan le. Bender, lidan le. Maybe because torna wena. Hey. Hey, primo. Hey, uti nege? Binaafi. Binaafi. Amidi. Asanege, asanege, ayé. Hemo, hemo, haro. Aban hadügünü kei nege isensu. Mama zo ha. Adüga hamu nege hara, adüga hamu nege torna wena. Harouru kei hamu nege isensu bravo. Sun nege liha mele. Ita le badüga de video cha. Yeah. Subudi, ita le hadüga bagay. Nihán wewe le. Ayayaya. Wati bachini, ya, ya. Bachini, meti ya. Ida tila le, lebelurun la tukuibini, ya, ya. Gala. Nihán meti eme ya. Yeah. Lo dubu. Digi. Aba meti bachini. Yeah. E bau ligía, dere lan. Añaya. Gala, gala. Anhein yibu yahoun, gala. Yeah. Anhein yibu yahoun, gala. Gala, yeah. Anhein yibu yahoun, gala. Yeah. Four cardinal points. Not, but anti me de fito to, what, yeah. Niti, maybe nabu no seingü libele. Yeah, okay. Yeah. Lau meti weneti, úagili meha. Le houchan ha guele. Bachawa uti fito lo la babu obada. Yeah, yeah, yeah. Bashawa ulba meti badon ni net le. Yeah, bodi yeah, ne. Yeah, uwa le. Yeah. Toige hale brigi lo ne net aba. Fani le wawa ha lulu wadon ni guele una brigi. Fani. Barano aba hishu ge me lido fani guele aba ti agu ni toige. Yeah. Brigi ne. Ligi tali ha yuma guele. Ne go huega na bakate hun. Adüga huméi le ho digu bene. Gongo, masu tagi na gongo, sui gongo. Ya, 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 gongo. Masu tagi na gongo, me na su da agu ni. Sutu ni te. Me kei aba wamada ye. Ani aba tasu na gongo, togu, togu ni fito. Mama. Kai yo man. Tani muda ti. Kama bloda. Ni fito wa. Ítara liña aba me. No, no, no besna. Tasu aliti ba gongo. Aba liabi, aba le wo suta na te gongo ni. Aba ti wen ulu rumba. Aba wide na skipu. Sini yuka la skipu to, idi butu. Ya, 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 ya. To kontu butu. Ah, ya. Wo bai shaute na butu le, ya. Wo bai shaute. Lu ba ke. Le tal, ini. Talu ti ba? Talu dati. Tamiki federe talu da. Yo la ba ti wen ulu, hey. Hey, mo bai te tun na na. Aba ti wani ngani tun aba wei wo. Aha. Aba ti wei. Egu kai le yo mi mani. Aba ti suta gongo ni pipi na, ni ta lega wasu pipi. Yeah. Tu yu pipi le ya hawa ba ni pipi. Ela aba ti te, higa buta unu ya, higa butu gesi. Aba ti taguha. Ah, niaga filu ti da filu. Aba hoi. Aba wiyu ni, aba hoi ba. Aba hoi ba, wiyu ni, chuma. Niani filu ta ti. Suti de me, suti muti la lero. Yeah. Lero yo he la. Ai ti ni masita. Lidoun tia. Viti hati, viti, liga hadani, liga hadani ga, gogo. Yeah. Viti hati, how you talk about blue or that? Yeah, yeah. Blue and pink. Yep. Fire ne, yep. Yep. Aye, bai, ligía. Te go bate, ladüga. Pasuti tia. Ladüga bulugu tia te, ladüga sensitive ti, imi chama. Oh, yeah. Oh, yeah. Sura kuti tau bubola. Ai. Magala ka baga wen. Lamu aba katei na pri. Lida me na dies. Aha. Mawiston, mawiston tibu, rang bile dio young guy, mawiston. Yeah, yeah, yeah. Alu, ha maligi haña, yeah. You know, but what ni laguburi. Mama rang ye wele. No, no aguanto. Uf, yeah. Oh my God, no. Ualili. Basus, basus, aguanto. Hagibu ge mutu he, bueno. Amuti le, ai, no, hagume se. No, ya, ya, no, ya, ya. Hosat na katousi. Tou gi nigal susiu, yeah, nagawa, yeah, na yunala. Yeah. Fa wa, nu wani gwogu. Yeah. Máiti bulidi mutu agu wa gu wa so. Ligi. You know? Yeah. Nahi guele, no, no, no. No, ne basu. Yeah. Ne basu. Bubanti. That's it. Yep, yep. Ítara, ítara le katei le, bueno, lau le wayagua, ayanuguadiwa luagu sun luwuyei katei, luagu libagari Garifuna, luagu leigin Garifuna, labu buga togu teu ne buga pagalete buga nügübali ñahoun, luagu buga te. Ani aban numada ya, ani aban numada yara Limún, ladagiñe le lubatu lidan gániesi, aba lamuligi duni, Suguru. Mama suguru, le lira gániesi. Aha, ligía suguru, adügübei, ligía. No, ga badügün suguru lidan, porque le lira, aba baluguhani kei hamuga, kei hamuga fuesigu, kei nabu hamuga. Oh, really? Oh, yeah. I buiti nege te houn wügüriña, hati ma nege doluhaña. Buibaña. Aharu. Kei siru haderu. Hafagi hawagu. Mister Medere, Mister Medere. No Medere, har. No Dere. Ai, Medere, har. Medere, kei derega. Ai, ye dere. Ua derega, hama. Le ya, le ya. Bolo chülü tia dan namule. Certain age lumutu, hamuhali. Yeah. Anhein ba uache ni katabati hayawa. Yeah. Aba nete hayawa. Kaba uba yawa. Expect bilo ita digadi bila. No, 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 no. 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 Ati bugati ensa bian. Mane sali mutere bidu uba dawa ina dunya. Nachiba ba nogu dani mane. Ati engi rani bun. Machiba ba nogu. Nachiba ba, nachama ba pito falo. Ma ito balo magamba houn labu. Machiba bata nogu. Nichibu ba. Marasu luguti Lawana. Machiba bata nogu la. Yati, yati Lawana yagübu. Me beso uno Lawana marasu luguti. Bugi aba hada ye. Wati buaba hada ye gia lou. Adi aba tugu bueno tugu Lawana. Dage masu lugama, bulafa hama. Ani bute aba lega du. Pati wei. Katu biye lu, lun bagüni wugila, anihala, anihala nu, ani ayanuha wagu Lawana ítara nege lun. Lenge wugila lina bra. Gaga hadima hau tuna ñein. Ya elo. Bote halu ya, bra. Ah, bueno. Bebelu emeheti tun nagütü, weide meheti lun tichügü. Mámati, mámati wiñadu habu be harouru habu. Bágasu me. No, no. Afu te aba bágasu. Habu sun harouru. Habahi chun habana kwa. Wüte harouru. No, no, no. Bucket. Wüte harouru. Bucket. Nege bule nehi. Wüte harouru lidan. Harouru te hahibuga nete hou Kampurugun. Aru do train. Nihi aba lagunu. Le lubei bahuñu ulubidi luagu durubuguti, right? Yeah. Ni ti sañi. Su. Kei bachiller liumu, fume muna badeiru tuba tibu tamlelu nagütü mache hayeme tubei umutu. Okay. Le mu umegeti. River le ñeinti heidi ucha kasia heidi lidoun. Lagunu le ñeinti harouru. Yeah. Fume ñein harouru ita. Ni lun ñein ni harouru fe na ladüga gibe. Úati yagüdei ñein harouru. Aha. Niále yagüdei ñein harouru. Lubaneti heidin Kampurugun. Aha. Houda lugu. Houn, houn chumagü. Okay. Ka ba híri la chumagü? Jaiba. No. Ni aba híri la chumagü. Oh, sí. Dan something. Dangra, dangra, dangra. Dangra bulaso. Baga budagi liabele. Ñein lidan, ñein eyabei sahi harouru lidan bufonu. Okay, da ya bei. Ligia le ya foto ma. Le anügübani nidi, la bulu nidin tidan amu hotel ladüga miabi ou yala ñein. Abati lenge lun Balisi, abati Balisi giabei. They have lot of crabs. Amu hi. Crab, yeah, yeah. Abati lenge nun, aya habe. Aba lufuni luagu la TV. Okay. Luagu lufon. Yeah. Dan di, dan something, dan crab or something. Abati legu tin nun. Lun mati bule. Madise hama tidan basu. Madise hama. Chumagü tia. Lenge nun Indura nugia. Gai ka tu te noa. Nege ti lun sügü. Ka labu? Bandi harouru, bandi be harouru luma hürü. Okay. Eyagbei. Mosi la bufonu, ñeinbei hürü luma harouru. Maimuti hürü ha bouchugubei to suitcase, airport. Maimuti. Ai, du. Pa mama tia Indura giabei ha, Balisi. Indura giabei, mama play, Balisi. Balisi gia bei, man. Bullshit. Ye, ko un ko, un ko na. Travesía le, Travesía nanübani harouru. Travesía. Harouru. Madei wada ha. Dimunti san hürü ya. Dimunti, dimunti. Ñeinbei hürü. Sa mama sa buya hobei. No, keibe ha, keibe. Nayu, nayu, nayu. Mutu nayu. Dimunti nayu, bra. Ayé, ta hanagi Travesía. Wale, ti Badaugu hawagu, hawagu Travesía, Badaugu hawagu Lawana. Bugia, ai, ti turna be, gawachu yarabu, mati hawaina. Meha. Hate ñeinti kauche hagagüle tiñu. Aba biba gunita, aba bishuni, aba pasuido, aba te, aba hiñuagu. Hamagüle ba un hare. Hagagüle been, se bueno. Ai, chülü dan lun magüle hamá. Angage idalia habacha wagüdün hachügü. Oh, ya? Ai, maigin muta hachügü. Oh, casi maigin hali chügüdua. Ka hadügübei houn aba babacha wadun? Kei wei guru, canecho, kei wei ma canecho, barracuda. Canecho le hawa, canecho no, lugu ba houn buga harouru. No, mama canecho. Okay. Beibei hayawa harouru, man. Meimu hayawa harouru. Hiabei hayawa harouru. Okay, okay, okay. Iya, bai. Mai ya ba Kanecho ni. Can gran, can something. Okay, cangrejo. Ai, ya, kama ligía ya, bai, okay, cangrejo, ya, okay. Ya, bai. Ya, bai, ya. Masa ke, halíana bugía? Lawan. Bugía, fete, se la somos Lawan. Kalile aba. Galele. Lawana hama. Ani Lawan, Limun, Dübugati, Kusunugati, Mañali, Iriuna, Lichugu, Sangaraya. Lawan, alegele adi primo. Limun. Aha, Limun. Marasu alute nege Limun. Limun, lienu. Adi. Hachamo wadi nge to falo. Uati te gigía, uati te gigía. Engu ti nang ni leuti, leuti, ligía bogu bo. Maybe boy. Nega baka te bu. Amaso hadi. Ligía bogu. No, amaso hadi mege bogu. Uati gigía, mama suadi ligía bogu bo. Amaso hadi mege biña. Nugía, basuadi bugía? No, mama suadi. Yo me buha bu. Iyo ni. No, no. Ya de la lo, da. Mafigo, mafigo mabati. Ya, na suegro. Amén, ladüri da be. Por Dios, María, por Dios, María. Nege ti lukate ti le. Ladan nege inyaro. Lubaso lun la puseo. Chala, chala. Nege lukate gi mi le mi, ai. Nebe nege iriche. Iriche. Mama. Aba mutu adu ita. Maso lugutiu. Mutu le baga ida. Enal ya, enal. Liga mai na libe. Aha. Waina mai abi ha sheriff, right? Okay. Lede me le sheriff abameti ha yuru. Kia doro kama. Ni bati yu mama bai na ta na dan me. One day aba le wa aba nun: Maria, do you know this? Liati nun. Ebe. Ene subudi lubei le nun. Ni aba lun nu. Katei gi liri? Liati lun. Halíana bugía? Ni lukato baldo wan. Katei gi liri? Ka gi liri? Liati lun. Le nun. Mo weye dugidi. Ide lebu. Mali, da kumuti buti kala lila, we. Furigo. Furigo, liye mesai. Halíana buti katei le. Aba huri. Sheriff. Okay. But he's just a play guy. Yeah, yeah, yeah. Aba le nun le. Le, katei, he fucking know, baby. Leo nun, you don't know what this means. Leo nun. Abati leo ni nun. Aha. Leo nun, leo na bugía bebi lebu mo budut le. Buma na fue de nen aba neini aba painina. Aha. Liabi lubei me José ni. Aba tileina. So aba leo nun, aganba na Marie la bine lua ye. Aba ladügüni ítara. Nega ti luga de bede rugele. Luma ne second phone le aba painin. Okay. Ay, ay, ay. Yep. Asaini mutu wicked. Yep, yep. But lau le wayougua ladüga, ladüga ürüwa ni katei lun tigía néibuga ladügei. Ina mi uti bafa ya. Bogo toto bu baby. Hauga, hauga. No, nugía náfurida, náfuridaba. O béibuga abu hen. Mi de néibuga. Néibuga lun, néibuga náfurida uge lun Texas. Tida bugu ne baby den. No, oh, my, in the car. O béibuga yati tau car to ve yagun. Ay, like. Bubu yan. Ay, like, nüdün, nüdün, di don. Ay, bogo chips to tu baby. Okay, I gonna see. Eba nu bun ni nu. Okay. Uno fiu butido aba bagu. Ay, bueno, ítara.